Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakatutala mo e fakamooli ai he Fono Ekepule e matafakatufono ke lata mo e takatakai motu a Niue 2015. Tolu e peleoafi foou he fakatufono ne kua moua mo e tuku atu ai ke he tau faahi gahua he fakatufono. Fakatātā falu a tau koloa ke he tau fakaholoaga he aoga he tau fānau ikiiki, ke lata mo e tau fakaakoaga, ke leveki mo e puipui e tau manu uga he motu. Kautū e matakau ha Hakupu ke he tau feua lakapī 15 ha Niue ke lata mo e tau nei. Manaia fuluola a Paliati ke he tau lanu he Tagaloa ke lata mo e aho fakatātā ha Alofi Tokelau. Ko e aho i neafi ne hohoko atu e tau lilifu mai he Fono Ekepule, ke lata ai mo e ha lautolu a fonoaga ke he mahina nei, toko 16 a lautolu e tau lilifu ne kua hohoko atu ke he fonoaga, mo e ha ha i ai e falu a tau manatu ne kua fakakite kua nākai o tatai, ha ko e taha matafakatufono ne kua tuku atu ai ke fakatutala, ka e nākai fai pepa ke fakaliliuaga ke he vagahau Niue. Kua liu matutaki e tau fakatutalaaga mai he mahina ha Iulai, ke lata mo e totouaga ke ua aki he lā matafakatufono, ke lata mo e takatakai motu 2015. Ko e falu manatu hagaao ia ke he matafakatufono nei, ne kua fakakite ai he tau lilifu e tau mena ne kua kitia kua mitaki, po ke falu a tau mena ne kua lata ke fai hikiaga ki ai. Ko e falu he tau fakatokaaga he komiti hakahaka ke he tau lā matafono, kua tuku atu foki ke lata mo e fonoaga ka e laulahi, kua nākai kautū ke he magaaho ne kua tuku atu ke vili ki ai. Ko e fakaotiaga he tau fakatutalaaga ke he matafakatufono, ke lata ai mo e takatakai motu 2015, ke uta kehe ai e matafakatufono 2003, mo e fakagahua ai e matafakatufono foou nei. Ko e falu matakupu foki, kua tuku atu ai e pepa tupe he faahi gahua fakapuloa, mo e fakamooli auloa ki ai. Ko e pepa tupe ke lata mo e matakau ulu tohi, mo e tau tupe tokiofa kua fakaholo atu foki ke he fonoaga ka hau. Kua maeke foki e folafola manatu ke he tau amaamanakiaga mo e aho futi matini he motu ke he mahina ha Oketopa, mo e moua foki e tau hokotaki mai ia ia e Palemia ke he haana tau fenoga ke he tau faahi tapu kua mole atu. Ko e Aho Gofua i neafi ne foaki atu ai he Palemia he motu ko e Lilifu ko Toke Talagi, tolu e peleoafi foou, taha ke he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, taha ke he matakau gahua he faama nonu i Vaiea, taha foki ma e faahi gahua ke he malē vakalele. Ko e fifiliaga he tau faahi gahua nei ke moua e tau peleoafi foou, ko e mena uta ni ke he kitiaaga po ke fifiliaga he fakatufono, he muitua atu ke he tau hokotaki mai he tau faahi gahua takitaha. Ko e tau peleoafi foou nei ne foaki mai he taha matakau gahua talaga peleoafi ne fakahigoa ko e Mahindra, he motu ko Initia, mai he tau matapatu ofisa ha lautolu i Christchurch i Niu Silani. Ko e taha lakaaga nei he fakamatala mai e tau matakainaga palagi ko Wayne Harris-Daw, ne gahuahua atu ke he mouaga he tau peleoafi foou nei, ha kua kitia e hagahaga mitaki he tau peleoafi ke lata mo e tau fakaaogaaga he motu, ha kua kitia mo e mailoga e mukamuka po ke hagahaga mitaki, ke leveki mo e taute e lautolu he tau magaaho ka fai lekua ai. Ko e tau motoka nei, ko e mena negotiate e he Wayne Harris-Daw mo e company i Christchurch, ke moua ai, mo e tamai ai, ke fakatai ai ke he motu nei. Ko e gahua mitaki mooli nakai po ke nākai. Ko e taha mena po ke, ko e tau mena ne fiafia au he tau motoka nei, ko e mena mukamuka he repair. Ai fai computerized systems he haaku a iloa. Ka taha a mena ne fa hiku ai e tautolu he magaaho nei, e fa o tautolu fakatau e tau motoka, ne kua loga lahi e tau computerized systems i loto ti uka ke repair he tau magaaho ka malona ai, ka ko e tau motoka nei, nākai fai mena pihia. Ko e o tautolu ai mogonei ke he tau motoka ne tuga ni e fa mahani ai, mo e o mai ai e tautolu ke he tau motoka easy to fix. Mo e mukamuka ke leveki. Ko e fifiliaga fakatufono mai he ha mautolu a tau fonoaga he ke lata ai mo e tau fatifatiaga tupe ke lata ai mo e tau nei, ko e taha vala nei he mena ne fakahigoa e mautolu ko e tau capital. Ke lata ai mo e fakaaogaaga he tau tupe fakatufono mai i Niu Silani po ke mai he falu a motu ke maeke ia mautolu ke fakaaoga ai. Tuga ia, ko e 200 afe tupe Amelika ne mai ai e Initia, ke fakaaoga ai a Niue he tau. Ti ko e falu a tupe ia ne moua mai ai ke lata ai mo e tau fakau nei. Kua amanaki ai ko e kamataaga nei he fakafetuiaga ha Niue mo e matakau nei ke fakalaulahi e tau puhala moua foki falu a tau peleoafi he tau magaaho i mua. Ko Lance Morrison, ko e taha palagi mai Christchurch ne fakatau mai e tau peleoafi foou nei i ai, ti ko e tau peleoafi foou oti, ko e talaga laia he tau 2015, mo e fakafua ai ke he tau tupe kua tata atu ke he 20 e afe tālā Niu Silani. Ko e aho Falaile nei kua fakatātā falu a tau koloa ke he aoga he tau fānau ikiiki, kua maeke a lautolu ke talaga ai mai he tau fakaholoaga fakaohooho ke he levekiaga mo e puipuiaga he tau manu uga he motu. Ne kamata e tau fakaholoaga he faahi gahua futi ika ke he aoga he faahi tapu ke ua aki he kuata nei, mo e kua taute ai e tau fakaakoaga ke he aoga ke fakamaama atu ke he tau fānau e moui he uga, pihia foki mo e mahuiga ke puipui e tau uga he motu. Igatia e tau vahega mo e ha lautolu a tau fakaholoaga. Ke he tau fānau ikiiki kua foaki age ki a lautolu e tau fakatino ne kua taute mai he matakau SPC. Ti fiafia lahi a mautolu ha kua kehekehe e tau puhala ne kua fakaaoga he tau faiaoga ke taute, ke fakaaoga e tau fakatino nei. Ti fuluola mo e makaka e tau fānau ke fakakite ha lautolu a tau maamaaga, ke lata mo e ha lautolu a maamaaga hagaao ke he uga. Ke he tau fānau lalahi, kua taute a lautolu, talaga a lautolu e tau uga, fakaaoga ni he tau valavala kehekehe he niu, mo e lologo he tau fānau vahega ua mo e tolu. Ke manatu a mautolu ke fakaaoga e tau mena nei ke taute taha ata kifaga, ke maeke a mautolu ke fakaaoga e ata kifaga nei ke loga e tau tau ki mua, ke he tau gahua pihia a mautolu ne onoono ki ai, ke taute e tau gahua ke maeke a mautolu ke fakatumau e fakakite e mahuiga he uga. Onoono foki a mautolu ke taute e tau fakaholoaga ke lata mo e tau fānau lalahi, fānau he aoga tokoluga, pihia foki mo e tau fānau fuata. Ko e pulega a mautolu ke taute e gahua nei, taute e fakaholoaga ke lata mo e tau fānau lalahi he tau ka hau. Ke he fakaholoaga ke he Assembly he aho Falaile nei kua hohoko atu ai foki e Ikipule he faahi gahua fonua, Toa Kamupusika, pihia foki mo e takitaki ulu gahua. Ne fakakite manatu ai e Ikipule ko e Lilifu ko Billy Talagi ke he fulufuluola he tau koloa ne kua talaga, mo e mahuiga ke maama he atuhau, ke o atu foki a lautolu mo e fakatutala ke he ha lautolu a tau mamatua. Tuku atu foki e ia e tau hūhū ke he tau fānau ke tali ki ai, ke kitia ko e maama mo e mailoga mitaki nakai e lautolu e tau matakupu ne kua fakatutala ki ai. Pete ni kua onoono fakamahino e fakaholoaga nei ke he tau fānau he aoga fānau ikiiki, kua fai fakaholoaga foki ne kua amanaki ai e faahi gahua ki ai, mo e falu matakau foki he motu. Kitia ke he tau fakaholoaga ko e laulahi he tau fānau ne kua moua e tau palepale ko e tau fānau fifine. Ko e mena ne kua mua he talahau mai e lautolu he faahi gahua, ke matutaki ai e tau fakaholoaga, ke mailoga he tau tagata he motu e mahuiga he uga, ke leveki mo e puipui, ke lata mo e tau atuhau ne toe mai mua. Ne fakahoko ai e pelē fakahiku he tau maaga ko Alofi mo Hakupu he afiafi Falaile he faahi tapu kua mole, ke lata mo e tau feua lakapī 15. Ko e pelē ke laga tolu aki a nei ha lautolu ke kitia ko hai ne kua kautū ai ke he tau feua lakapī ma e tau nei. Kitia ki ai vihu e tau pelē, mo e ha ha i ai e tau makaka mai he tau kau ne ua, kua uka lahi ke mailoga ko e toka ki a hai e kautū, ato hoko ke he magaaho fakahiku, ne pēhi ai e kau ha Hakupu e fua polo ke he laini kolu ha Alofi, ke moua e uka he tau ola. Ti fakahiku mua ai a Hakupu, 21 ha lautolu a ola, ka e 19 ha Alofi. Ha ha i ai e tau makaka he tau uka ne ua, ka e kitia ai kua mua atu e makaukau e tau pelē he numela 8 ha Hakupu ko Zenith Tomailuga. Ko e palepale ha Hakupu ne moua ko e 1000 tālā, ka e moua e Alofi e 800 tālā. Tufatufa ni e tau palepale ke he magaaho afiafi he oti e pelē. Lataha atu foki a ia e matua palemia he motu ko e Lilifu ko Toke Talagi, ko ia foki ko e Pelesiteni he matakau lakapī he motu. Kua manaia fuluola e fonua aoga i Paliati, ne kua tolo atu e tau tagata ki ai ke lata mo e aho fakatātā ha Alofi Tokelau. Kua malumalu mo e hauhau e pogipogi Aho Faiumu, fiofio e tau manogi ke he tau fale kai ne kua fakafua e tau kai tunu paku, kua loga ai foki e tau kai humelie, tau kai umu mo e tau faga kehekehe ne kua fakafua he tau tagata ke he aho. Ko e lanu ne kua fakamatapatu aki e aho, ko e tau lanu kehekehe he Tagaloa, mo e fakavēaga manatu he tau nei ke leveki he takatakai moana. Kua fai magaaho ne kua tutū fakalogo tuki ke lata mo e tau tupuna ne kua mole atu he tau nei, pihia foki he tau fakamua ne kua nonofo ai ki loto he maaga. Hafagi he matua akoako he maaga e tau fakaholoaga he aho, mo e kua fai manatu e tau takitaki he tau matakau takitaha he maaga, kamata mai mua he tau takitaki he tau matua fifine. Ne fakakite manatu ai a ia e ekepule he maaga ko Vaiga Tukuitoga, ke fakaaue atu ke he tau tagata ne kua tātānaki ha lautolu a tau koloa mo e tau palau, mo e kitia olatia he tau fua he fonua he tau matua he maaga ke fakatatai atu ke he tau kua mole. Tuku atu foki e ia ke he fakatufono e ole ke lagomatai ke he tau puhala ke lata mo e tau afi mamafa, ke fua e tau palau ha kua kitia kua tua ni falu tau tagata ke o atu mo e tugitugi ha lautolu a tau lavao, ha ko e manako ke he tau vala fonua mo tō aki e tau fua he fonua. Ko e tau fakafiafia ke he tau koli mo e tau lologo ne kamata mo e hafagi ai he tau mamatua fifine, maeke ia lautolu ke fakatātā e ha lautolu a tau tiaga tino, ko e tau tiputa. Matutaki atu ai foki mo e tau koli he tau fānau ikiiki, kua mua atu e fulufuluola mo e makaukau ha lautolu. Ha ha i ai foki e tau koli mai he tau fānau fuata he maaga ne kua fakaako ai mo e fakakite ha lautolu a fiafia ke he tau koli. Pā mo e fakaoti e aho mo e tau feua sipote, tuga e lalaga kato, hē niu mo e feua tā tika foki. To mafola e tau gahua ha Tamahatava he tau nei, mo e amanaki atu ke fakatumau ha lautolu a agaaga kau fakalataha. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ke he tau vala tala tutupu foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.